Lanjut, lanjut. Kita menang, kita menang. Satu, dua, tiga. Tepuk tangan, tepuk Ini menang, ini menang. Satu, dua, tiga, tepuk tangannya, tepuk tangannya. Nah, ini. Bedak, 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 bedak. Balik. Terus, terus, santai, santai. Jangan jauh, jangan jauh. Terus, terus, terus.